کائناتٕکۍ تاجدارن فرموو صلی اللہ علیہ وسلم، دوٚپُن، میانیو یارو، معراج کوٚر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلمن۔ اکھ جماعتھا وُچھ کائناتٕکۍ نبین صلی اللہ علیہ وسلمن، یِمن برونٛٹھ کَنہِ چھُ ماز آمُت تھاونہٕ، اَکٮ۪ن چھُ بدبودار ماز، بیٚین چھُ سڑیومُت، یعنی اصل ماز، اَکٮ۪ن چھُ سڑیومُت ماز، بیٚین چھُ اصل ماز، مگر یِم لُکھ چھِ کھٮ۪وان بدبودار ماز، اصل چھِنہٕ کھٮ۪وانٕے، یِم چھِ موٚکُر کھٮ۪وان، یہِ بدبودار کھٮ۪وان، سڑیومُت کھٮ۪وان۔ وۄنۍ یُس یہِ اصل ماز چھُنہٕ، یِم چھِنہٕ یہِ کھٮ۪وانٕے۔ کائناتٕکۍ تاجدارن فرموو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، فرموو، اے میانہِ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام، مےٚ دِتو جواب، یہِ کۄس جماعتھا؟ یِم جماعتھا، یِمن اصل ماز تہِ برونٛہہ کَنہِ، خراب ماز تہِ، بدبودار تہِ برونٛہہ کَنہِ، مگر یِمے بدبودارٕے کھٮ۪وان، یِمے سڑیومُت کھٮ۪وان، اصل چھِنہٕ کھٮ۪وان۔ اے جبریل، یہِ کۄس جماعت؟ دوٚپُن، میانہِ نبی، یِہوٚے چھِ سۄ جماعت، چانہِ اُمتٕچ سۄ جماعت، یِمن دُنیاہس منٛز حلالہِ نکاح ٲسۍ، حلالہِ نکاح گژھنہٕ پتہٕ تہِ ٲسۍ تِمن ناجٲیز خاتون، یعنی غٲر، یعنی خاتونن سۭتۍ ناجٲیز تعلقات۔ اَز وٕچھِو تُہۍ اکثر، توجہ تھٲیِو یوکُن برائے مہربٲنی۔ اَز وٕچھِو تُہۍ اکثر یِمن نکاح گٔمٕتۍ، تِم تہِ چھِ وٕنکیٚن فحشی کِس بازرس منٛز، گرما گرمی، ہاں، فحشی کِس بازرس منٛز، تِم تہِ مُبتلا، یعنی ناجٲیز تعلقاتن منٛز، تِم تہِ مُبتلا۔ مگر یہِ چھِ بشارت جناب محمد، مگر کائناتٕکۍ تاجدارن فرموو صلی اللہ علیہ وسلم، أمِس خاتون، دوٚپُن، یۄس خاتون اللہ اللہ گۄڈٕنیتھٕے آسہِ باصلات، نمازن رٲچھ کرن واجیٚنۍ، دوٚیِم آسہِ ماہِ رمضانس رٲچھ کرن واجیٚنۍ، ترٛیٚیِم آسہِ پننِس شرمگاہس حفاظت کرن واجیٚنۍ، اللہ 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 اللہ، ژوٗرِم آسہِ پننہِ خاندار سُنٛد اطاعت کرن واجیٚنۍ۔ ییٚمِس یہِ معلوم آسہِ، نہ، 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 بہٕ چھَس کٲنٛسہِ ہٕنٛز گرٕ واجیٚنۍ بنیمٕژ، أمِس ما پَزن ناجٲیز تعلقات تھاوٕنۍ، أمِس ما پَزِ۔ اَوَے فرموو کائناتٕکۍ تاجدارن، اَوَے فرماوان صلی اللہ علیہ وسلم، اَوَے فرماوان علماء کرام، أمِس خاتوٗنہِ اوس، ییٚلہِ یہِ گرٕ واجیٚنۍ پننِس خاندارس نِش گژھِ ہے، اَمہِ ساتہٕ اوس أمِس پنُن یانے پان سنوارُن، اَمہِ ساتہٕ اوس أمِس پنُن پان سجاوُن۔ اگر اَمہِ ساتہٕ خاندارس نزدیٖک ییٚمہِ ساتہٕ گژھِ، اگر اَمہِ ساتہٕ یہِ پنُن پان سجاوِ، اگر اَمہِ ساتہٕ یہِ پنُن روش یعنی سنبھالہِ، اگر پنُن پانس یہِ زینت کرِ خاندار سٕنٛدِس گژھنس باپتھ، یہ تو جائز ہے، مگر میٲنۍ بیٚنہِ، میٲنۍ کوٗر، میٲنۍ گرٕ واجیٚنۍ ییٚلہِ گرِ نیران، یہِ چھنہٕ اَمہِ ساتہٕ ییٚلہِ گرٕ خاندارس نزدیٖک گژھان، اَمہِ ساتہٕ چھِ یِتھے پٲٹھۍ یِوان، اَمہِ ساتہٕ چھِ أمِس پلون تہِ بوے یعنی پھکھ یعنی بوے آسان یِوان، یِتھے پٲٹھۍ یِوان، دپان، وَلہٕ کانٛہہ پرواے چھُنہٕ۔ مگر ییٚلہِ یِہوٚے خاندار گرٕ واجیٚنۍ نیران گرِ، اللہ اللہ، یہِ چھُ کوتاہ پان سنبھالان۔ مگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلمن فرموو، فرموو، یہِ خاتون گرِ درٛایہِ غٲر مردن خٲطرٕ پنُن پان سنبھولُن، أمِس پٮ۪ٹھ چھِ توٚتامَتھ لعنت یوٚتام یہِ گرٕ واتہِ۔ أمِس گرٕ واجنہِ اوس پنُن پان سجاوُن کَمہِ خٲطرٕ؟ پننِس خاندارس۔ لہذا میانیو جوانو، میانیو بزرگو، میانیو ٹاٹھیو عزیزو، میٲنۍ کائناتٕکۍ تاجدارن فرموو صلی اللہ علیہ وسلمن، ییٚمہِ خاتوٗنہِ منٛز یۄس وۄنۍ باصلات تہِ بنے، اللہ اللہ، ماہِ رمضانٕچ روزٕ تھاون واجیٚنۍ تہِ بنے، توجہ، اور یۄس وۄنۍ پننِس شرمگاہس حفاظت کرن واجیٚنۍ تہِ بنے، یۄس وۄنۍ خاندار سُنٛد اطاعت کرن واجیٚنۍ تہِ بنے۔ مےٚ دوٚپمَس، میانہِ نبی، ییٚمِس منٛز یِم ژۄشوَے چیٖز آسن، تٔمِس کیٛاہ میلہِ؟ تٔمِس کیٛاہ؟ چھُ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیٛاہ فرموو؟ فرموو، فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموو، دوٚپُن، ییٚمہِ خاتوٗنہِ منٛز یِم ژۄشوَے چیٖز آسن، قیامتٕکہِ دۄہ آسن، جنتس چھِ ٲٹھ دروازٕ تھٲوۍمٕتۍ خۄدایَن، یپٲرۍ یہِ خاتوٗن یَژھِ، ییٚمہِ دروازٕ یَژھِ، تَمہِ دروازٕ گژھِ جنتس دٲخٕل۔ اگر ییٚمِس منٛز ژور خٲصیت آسن، أمِس منٛز اگر ژوٗرِم آو بیان کرنہٕ، یہِ گژھِ آسٕنۍ خاندار سُنٛد کیٛاہ؟ فرمان بردار، اطاعت کرن واجیٚنۍ۔ خاندار دِن آلو کٔرۍ، أمِس چھُ، ہاں؟ حتیٰ کہ علماء فرموو، اگر گرٕ واجیٚنۍ بتہٕ آسہِ پھیاران، بتہٕ آسہِ پھیاران، ہاں؟ خاندار کرِ آلو، بتہٕ چھُ تھاوُن أتی، یہِ چھُنہٕ زانُن یہِ بتہٕ دَزِ، أمِس چھُ خاندارس لبیک۔ لہذا میانیو جوانو، میانیو بزرگو، میانیو ٹاٹھیو عزیزو، اوے چھِ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا روایت کران، فرماوان صحابن ہٕنٛز جماعت آے، انصار صحابہ آے، مہاجرین صحابہ آے، اتی چھِ جلوٕ گر در خدمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ کائناتُک تاجدار چھُ جلوٕ گر، یِمن صحابن ہٕنٛز جماعت آے، انصاری صحابہ تہِ، مہاجرین صحابہ تہِ، یِمو وُچھ اورٕ اوٗنٹ آو یِوان دوان دوان، أمۍ اوٗنٹن تروو پنُن روے نبی پاکس برونٛٹھ کُن، پنُن کلہٕ جھکووُن، سجدٕ کوٚرُن رسول کریمس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلمس۔ یِمو صحابو دیُت آلو، دوٚپُس فداک ابی و امی، تلہٕ سون مول موج بنیو قربان سانہِ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہِ اوٗنٹے آو، أمۍ ہے تُہۍ سجدٕ تروو، مگر أمِس نَے چھُنہٕ خۄدایَن شعوٗرٕے دیُتمُت، أمِس نَے چھُنہٕ دٮ۪ماغٕے، یہِ ہے چھُ جانے بے زبان، أمِس نَے چھَنہٕ زبانٕے، مگر أمۍ ہے سجدٕ کوٚر۔ اَمہِ کھۄتہٕ چھِ صحابہ، أسۍ ہے چھِ اَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ حقدار سجدٕ کرنٕکۍ۔ فرمونکھ میانیو صحابو، تۄہہِ چھُنا معلوم پروردگارِ کائناتس بغٲر نہ چھُنہٕ کٲنٛسہِ سجدٕ کرنُک اجازت۔ اگر بہٕ سجدٕ دِمہٕ ہا کٲنٛسہِ خدایس بغٲر، اگر کٲنٛسہِ سجدٕ کرنُک حکم دِیہِ ہے محمد رسول اللہ، المرأة ان تسجد لزوجها، تیٚلہِ آسہِ أکِس خاتوٗن اجازت خاندارس سجدٕ کرنُک۔ اجازت نہ چھُنہٕ کٲنٛسہِ دیُتمُت شریعت۔ اگر ہا آسہِ، اگر ہا بہٕ دِمہٕ ہا اجازت کٲنٛسہِ سجدٕ کرنُک خدایس بغٲر، تیٚلہِ اوس أکِس خاندارنہِ سجدٕ کرُن پننِس خاندارس۔ یہِ کوٚر بیان رسول اکرم۔ اہن سا، وڑ ؤنِو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس کی میں کردار کمہِ آیہِ ٲسۍ؟ کُس قول اوس؟ ہاں؟ کُس کلام اوس؟ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ تو لہذا میانیو جوانو، میانیو بزرگو، میانیو ٹاٹھیو عزیزو، یُتُے نہٕ کینٛہہ، عن ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ام سلمہ چھِ بیان کران، یۄس ازواج مطہراتو منٛز ٲس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ دٔچھُن کھووُر گژھنہٕ کینٛہہ، وقت چھُم نہٕ اجازت دِوان۔ تُہۍ بوٗزِو بس، قال قال محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ام سلمہ چھِ روایت کران رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تقول سمعت رسول اللہ، مےٚ ہسا بوٗز دہنہِ درفشاں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ نبی پاکو فرموو صلی اللہ علیہ وسلم، ایما امرأة ماتت وزوجها عنها راض۔ کائناتُک تاجدار فرماوان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہِ خاتون دنیا درٛایہِ، یہِ خاتون، اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ میانیو جوانو، میانیو بزرگو، میانیو ٹاٹھیو عزیزو، فرمووُکھ یہِ خاتون یتھ حالتس منٛز دنیا درٛایہِ، اہن سا ٹاٹھۍ نبی کتھ منٛز؟ دوٚپُن، ماتت وزوجها عنها راض۔ اللہ، اللہ۔ نبی پاکو فرموو صلی اللہ علیہ وسلم، یہِ خاتون درٛایہِ دنیا یتھ حالتس منٛز، أمِس اوس خاندار ناراض، خاندار اوسُس نہٕ رٲضۍ کینٛہہ، یا خاندار، أکِس جایہِ فرموو خاندار اگر نہٕ رٲضۍ اوسُس، اَمہِ خٲطرٕ چھُ جہنم حرام۔ مگر یہِ خاتون دنیا منٛز ییٚمہِ آیہِ درٛایہِ، خاندار اوسُس رٲضۍ۔ قال دخلت الجنة، تہنٛدِ خٲطرٕ چھُ جنت تیار تھوٚومُت ذاتِ پاکِ حضرت۔ یہِ چھُوا سٲری؟ اگر دنیا درٛایہِ، انتقال کوٚر، یہِ دنیا ترٛووُن، سٲری انتقال کوٚرُن۔ مگر خاندار اوس رٲضۍ۔ اَمہِ خٲطرٕ چھُ جنت، سبحان اللہ۔ اَمہِ خٲطرٕ چھُ وۄنۍ جنت، اَمہِ خٲطرٕ چھُ جنت۔ یہِ بیان کوٚر جناب رسول اکرم۔ اگر خاندار ناراض اوس، دنیا درٛایہِ، یوٚتام خاندار رٲضۍ گژھِ، توٚتام کرٮ۪س نہٕ مغفرت ذاتِ ذوالجلال، ذاتِ پاکِ حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ جل ذکرہ۔ اللہ، اللہ، میانیو جوانو، میانیو بزرگو، کم کم کلام چھِ بیان کٔرمٕتۍ حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ یُتُے نہٕ کینٛہہ، بیاکھ حدیث مبارکہ بوز، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال، قال رسول اللہ، فرموو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، والذی نفسی بیدہ۔ فرموون میانیو صحابو، تمہِ خدای سُنٛد چھُم قسم، ہاں، تمہِ خدای سُنٛد چھُم قسم، ییٚمۍ بہٕ نبی بنوونس، ییٚمۍ مےٚ نبوت عطا کٔر، ییٚمۍ سٕنٛدٮ۪ن دستِ قدرتن منٛز چھُ جانِ عزیز جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اہن حظ، سانہِ نبی، وۄنۍ کیٛاہ چھُ بوزُن؟ دوٚپُن، ما من رجل یدعو امرأته الی فراشها فتأبى عليه۔ فرمٲیِکھ، میانیو صحابو، تُہۍ چھا مےٚ کُن سٲری؟ تُہُنٛد قسم آسیو تٔمِس خۄدایَس، ییٚمہِ سٕنٛدِس دستِ قۄدرتس منٛز جانِ عزیز چھُ محمد رسول اللہ، ییٚمہِ نبوت عطا کٔر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اہن حظ، سانہِ محبوب۔ دوٚپُن، ما من رجل یدعو امرأته الی فراشها فتأبى علیہ۔ دوٚپُن، ییٚمہِ خانٛدارن، ؤنِو سٲری، ییٚمہِ خانٛدارن گرواجہِ آلو کوٚر، پننہِ خانٛدارنہِ آلو کوٚرُن، مگر گرواجہِ کوٚر انکار۔ ؤنِو سٲری، گرواجہِ کوٚر، ییٚمِس گرواجہِ خانٛدارن کیٛاہ کوٚر؟ آلو کوٚرنس۔ گرواجہِ کوٚر انکار۔ الا کان الذی فی السماء ساخطا علیہا حتی یرضی عنہا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموو، امہِ پتہٕ یوٚتامتھ أمِس خانٛدار ناراض روزِ، اوٚتامتھ چھُ أمِس ناراض ذاتِ پاکہِ حضرتِ اللہ۔ اگرچہ أمِس خانٛدار آلو کٔرِتھ، أمۍ خانٛدار سٕنٛدِس آلوس انکار کوٚر، خانٛدار خۄداے سٕنٛدِس آلوس لبیک کوٚرُن نہٕ کینٛہہ، لارے نہٕ کینٛہہ، اتھ آلوس جواب دیُتُن نہٕ کینٛہہ۔ یہِ خانٛدار اگر ناراض گوٚو، أمِس چھُ اوٚتامتھ ناراض ذاتِ ذوالجلال، ذاتِ پاکہِ حضرتِ، لہذا یوٚتامتھ خانٛدار أمِس ناراض روزِ، اوٚتام چھُ ناراض ذاتِ پاکہِ حضرتِ۔ یِم چیٖز چھِ بیٚنٮ۪ن دِنۍ اور رخصت کرنہٕ برونٛٹھ بیٚیہِ لُکہٕ ہٕنٛدِس